Oke, Luk 22, lain 31 i tok olsem. Orait, Jisas i tok olsem, "Saimon, Saimon, harim. Satan i tok pinis long em bai i traim bilip bilong yupela. Olsem ol man i save sakim wit bilong rausim ol pipia long en. Tasol mi beten pinis bilong helpim yu, bai bilip bilong yu i no ken pundaun. Na taim yu tanim na yu kam bek, orait, yu mas strongim ol brata bilong yu." Na Pita i tokim em olsem, "Bikpela, mi stap redi long i go wantaim yu long kalabus, na mi redi long i dai wantaim yu." Na Jisas i tok, "Pita, mi tokim yu, nau long dispela nait, taim kakaruk i no krai yet, yu bai tok tripela taim olsem, yu no save long mi." Em tru? Em i tru. Kam yumi go long lain 54. Go on top of the same chapter, lain 54. Lain 54 i tok olsem, Jisas i tok pinis, na ol i holimpas em, na kisim em i go. Em stap long gaden, na ol i holim em long gaden. Ol i bringim em i go insait long haus bilong hetpris, na Pita i bihainim ol i go, tasol em i stap longwe liklik. Sampela man i wokim paia insait long banis bilong dispela haus, na ol i sindaun. Na Pita i sindaun wantaim ol. Wanpela wokmeri i lukim em i sindaun i stap long paia. Na dispela wokmeri i lukluk long em na i tok, "Dispela man tu em i bin stap wantaim Jisas." Tasol Pita i tok nogat olsem, "Meri, mi no save long em." Bihain liklik narapela man i lukim em na i tok, "Yu tu, ya, yu man bilong lain bilong ol." Tasol Pita i tok, "Nogat, mi no disaipel bilong en." Samting olsem 1 aua i go pinis. Na narapela man i tok strong olsem, "Tru tumas, dispela man tu i bin i stap wantaim em. Em i man bilong Galili tasol." Tasol Pita i tok, "Mi no save tru long dispela tok yu mekim." Em i toktok yet, na wantu kakaruk i krai. Na Bikpela i tanim na i lukluk long Pita. Na Pita i tingim gen dispela tok Bikpela i bin mekim. Bikpela i bin tokim Pita olsem, "Nau long dispela nait, taim kakaruk i no krai yet, yu bai tok tripela taim olsem, yu no save long mi." Na Pita i go ausait, na i krai nogut tru. Ol tripela lain em i karamapim olgeta samting insait long dispela taim Pita em i denyim Jisas, na Jisas em i bekim. Lain 60 i tok olsem, Luk 22, lain 60, tasol Pita i tok, "Mi no save tru long dispela tok yu mekim." Em i toktok yet, na wantu kakaruk i krai. Na Bikpela i tanim, na i lukluk long Pita. Na Pita i tingim gen dispela tok Bikpela i bin mekim. Bikpela i bin tokim Pita olsem, "Nau long dispela nait, taim kakaruk i no krai yet, yu bai tok tripela taim olsem, yu no save long mi." Na Pita i go ausait, na i krai nogut tru. Ol brata na susa bilong Bikpela Jisas Krais, nau moning yumi gat sotpela taim tasol long mekim bikpela wok. Yumi gat sotpela taim tasol long lukluk na tingting planti na skelim pasin laikim bilong Krais insait long dispela taim bilong Pita na Jisas. This morning we have the wonderful work to try to measure the love of Christ for his children. Mi gat sotpela taim long measurim dispela pasin laikim bilong Krais, taim pikinini bilong en i pundaun long wanpela sin. And mi askim yu long dispela moning, hau bai yumi skelim dispela pasin laikim? Ol pikinini ol i save yusim ruler long skul, long measurim dispela distance, em olsem 30-pela centimeters or 300 millimeters or 12-pela inches. But sapos yu holim wanpela measurement olsem dispela, hau bai yu measurim pasin laikim bilong Krais wantaim dispela kain ruler? O sapos yu gat longpela tape measure i go 100 meters, na yu putim 100 meters i go antap. Hau bai yu measurim dispela pasin laikim bilong God wantaim dispela liklik measuring tape? Buk Baibel tok olsem. Em i save laikim tru ol manmeri i save pret long em, Psalm 103, olsem heaven em i sanap long graun. Dispela distance bilong graun na heaven, yu no inap pinis long dispela distance, em i distance bilong God, em i laikim yumi tumas. Buk Psalm 103, lain 12, i tok olsem, hap bilong san kamap, em i no klostu long hap bilong san i go daun. Em i longwe tru, olsem tasol God i save tekewe sin bilong yumi, na sin i stap longwe tumas. Hau bai yu measurim dispela pasin laikim? I think you all know that Jesus is full of love. Taim Jisas i wokabaut long dispela graun, yu lukim pasin laikim em i pulap long em. Tingim, taim Jisas em i singaut krai long dai bilong Lasarus, olgeta lain ol i lukluk long Jisas, na ol i mekim dispela tok long Jon 11, "Lukim Jisas. Em i bin laikim tru dispela disaipel." O taim wanpela maniman, yangpela man em i kam long Jisas, na em i laik inapim lo, na Jisas i tok olsem, "Wanpela samting yu sot." Jisas i lukim dispela man, na em i laikim em tumas, Buk Baibel i tok. Yu sot yet long wanpela samting. Salim olgeta samting bilong yu, na givim long ol rabisman, na kam bihainim mi. I love you, mi laikim yu tumas, mi laik olsem yu pas wantaim mi, but yu mas lusim dispela sin pastaim. But you know dispela, yu summarizing life bilong Krais, taim em i lukim ol rabisman, taim em i lukim ol pamuk meri, taim em i lukim ol man i save counting taxes or collecting taxes, yu lukim ol dispela, how Krais em i sindaun wantaim ol, skulim ol, laikim ol. The love of Christ is full in the gospel. But tonight, well, dispela Fonde nait, dispela love bilong Krais bai kisim narapela kain trai. The love of Christ is tested on Good Friday night. Yumi no ken ting olsem, dispela pasin laikim, em i samting isi, em i samting cheap. Jesus loves me, this I know. But bilong wanem em i laikim mi? Bilong wanem Jisas em i laikim mi? Yumi pikinini, yumi save singim, "Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so." That's beautiful. But olsem wanem long dispela love bilong em? How much love? Olsem wanem em i laikim yumi olsem dispela? Because sampela taim yu mas skelim olsem, dispela love em no cheap. Dispela love em no isi. Taim Pita i mekim nogut long Jisas, Jisas i kisim pen narapela kain, but still em i sanap long pasin laikim. Still em i no rejectim dispela pikinini bilong em. Jisas em i no save rejectim yumi taim yumi mekim sin. Yumi no ken kotim Pita long dispela nait, yumi mas kotim yumi yet. Hamaspela taim yumi testim love bilong Jisas? Hamaspela taim yu mekim pasin nogut, na yu kam bek long Jisas, na yu tok sori, na Jisas i tok olsem, mi forgivim yu? Hamaspela taim? Tru tumas, Pita em i traim dispela love, dispela marimari bilong Jisas. Em i testim strong bilong dispela love. Ating sapos yu skelim gut dispela stori, yu bai save olsem, the love of Christ i no save guria hariap. The love of Christ em i stap olsem wanpela pos, wanpela strongpela pos. Na maski yu mekim pasin nogut long em, still em i holim strong pasin laikim. Yu no ken noisim dispela pos bilong Jisas Krais. His love is firm. And yu bai lukim dispela nait, dispela apinun o moning. Na mi hope olsem, insait long dispela sermon, that yu bai skelim dispela love bilong em, na em bai tasim yu long dispela moning. Because sapos yu no experiencim love bilong Krais insait long laip bilong yu, yu no experiencim laip yet. If you have not experienced the love of Christ in your heart, then you have not experienced life. You have not experienced Christ. But sampela chapters insait long buk Baibel, em i larim yumi olsem experiencim Krais. It lets you experience the love of Christ. Dispela chapter insait long dispela buk, em i larim yumi olsem touching, experiencing, tasting dispela pasin laikim. And if after dispela sermon, dispela laikim, em i no tasim yu, mi sori long yu. Mi so sorry. Because yu no pas yet wantaim dispela Jisas husat i laikim yu tumas. But sapos after dispela sermon yu save olsem, em tru, yumi gat dispela kain Savior, love bilong em, em i narapela kain. Na yu kisim amamas, na yu kisim bel isi, na yu redi long tok olsem, mi bai bihainim kain Savior olsem. Oh, God bai blesim yu. Na yu bai kisim bikpela amamas long Bikpela Jisas. Olsem theme bilong yumi long dispela moning, yumi ken skelim, yumi mas skelim pasin laikim na marimari bilong Krais. We have to try to measure that love. Yumi mas skelim, yumi mas, i no skelim bilong daunim, na skelim bilong luksave, em i wanem kain love. Yumi mas skelim dispela, na aninit long tupela point, yumi mas lukim dispela. Pita em i traim dispela love bilong Jisas. Em i traim, em i testim. And true, Jesus, you have a strong love. Na Krais em i soim olsem, em inapim dispela love bilong em. Strong bilong marimari bilong Krais, em i bikpela tumas. Okay, bai yumi go pas long Pita pastaim. Mi no laik spendim planti taim with Pita because mi laik spendim planti taim with Christ. But Pita em i testim love bilong Krais, so yumi mas skelim first wokabaut bilong Pita bipo yumi ken lukim we Krais em i bekim dispela. So Pita, I think insait long dispela congregation, even ol pikinini, sampela skul, sampela nating i stap, ol i save planti long Pita. Yu no save tumas long Nathaniel. Yu no save tumas long James even. Even John, yu save liklik long John, disciples bilong Jisas. But Pita, ai, yu no gat save long Pita. Em kain man olsem, em gat sampela tingting long bel bilong em, em autim hariap. Yu gat kain man olsem tude. Wanem liklik tingting ol i holim, em mas kam aut ya. Na yu kisim gutpela, no, nogutpela, dispela maus bilong dispela man, because em i no inap haitim wanpela samting insait long bel bilong em. Planti taim, dispela kain man olsem, em probably bringim planti hevi. Yu no, mi no bringim hevi, but dispela kain man o meri em save bringim hevi, because wanem liklik tok, em i no skelim pastaim, em i just autim, na bihain em i skelim. O, mi mekim rong. O, mi mas go bek long dispela. Sampela taim yu pundaun long dispela sin tu. Yu gat narapela kain paia long bel bilong mi sampela taim. But yumi laikim Pita. Yumi laikim em because yumi save long wanem kain man em i stap. Na Pita em mekim dispela bold tok, em i mekim wanpela strongpela tok, long lain 33, long buk Luk chapter 22, lain 33, em i mekim wanpela strongpela tok long dispela nait. Bipo Jisas em i go long han bilong hetpris, bipo Jisas em i go long kalabus, bipo Jisas em i go long kros, em i mekim dispela tok, "Bikpela, mi stap redi long i go wantaim yu long kalabus, na mi redi long i dai wantaim yu." Ating taim Pita em i mekim dispela tok, em i bilipim dispela tok. Em i no man bilong giaman. Em gutpela man. Peter was a child of God. Em gutpela man. Em save olsem, dispela em i stap long bel bilong em. Em i gat dispela tingting. Jisas, maski olgeta narapela em i ranawe long yu, mi bai pas wantaim yu, maski ol i kalabusim yu, o yu dai, mi redi long stap wantaim yu. O Pita, strongpela tok. Tasol, taim Pita em i mekim dispela tok, em i no stap long taim bilong temptation. Taim Pita em i mekim dispela tok, bel bilong em, em i pulap long kaikai. Bodi bilong em, em i amamas. Em i pilim gut. Em i harim dispela tok bilong Jisas, na em i mekim wanpela strongpela bekim. Tasol taim traim em i kam, dispela tok em i flai olsem wanpela pisin, just em go. Yu ting olsem, sampela taim yumi save mekim wankain pasin. Yumi kam long lotu long Sande, na tok olsem, Pastor Tim o Pastor Ian ol i mekim strongpela tok, na dispela em i kotim mi. Mi tu bai sanap strong wantaim Krais nau, long dispela wik ya. But yu lusim church, yu stap wantaim ol wantoks bilong yu, i no longtaim, nau yu mekim wankain sin, yu bin tok olsem, mi no ken mekim dispela sin moa. Maybe yu meri bilong pilai laki, yu tok olsem, Pastor em i toktok long dispela buk Baibel, i skulim mi. Mi no ken pilai laki moa. Yu go bek long compound bilong yu, yu lukim sampela lain i sindaun, ol i askim yu long sindaun wantaim, yu gat 5-pela kina long poket bilong yu, yu tok olsem, em orait, bai mi sindaun. I no longtaim. Why? Because toktok em isi. Bihainim Krais em i hat. And the flesh is weak and the temptations are strong. The flesh bilong yumi, skin bilong yumi, em weak. Em weak. Yumi manmeri bilong kamap insait long sin. Sin i stap wantaim yumi. Yumi weak. And the temptation tu em i strong. So yu bungim weakness, na yu bungim strong bilong Satan insait long temptation bilong yu, i no longtaim yu bai pundaun. Because everyone who wants to follow Christ, Satan will be on your heels. Sapos yu tok olsem, "Mi laik bihainim Krais, I love my Savior, mi bai wokabaut wantaim em, em bungim hevi, mi tu bai bungim hevi, em i stap long traim, mi tu bai sanap strong wantaim em." So yu bihainim em, but yu no ken ting olsem yu go nating long bihainim em. No, yu gat wanpela giaman man i wok long bihainim yu. Yu gat wanpela spirit nogut, yu gat wanpela devil, yu gat demon em i stap klostu long yu long traim dispela bilip. Even God i larim em i traim dispela. Yu mekim kain tok olsem, "Mi bai sanap wantaim Krais," Satan i tok olsem, "Oke, mi bai traim yu nau." Satan, long dispela nait, em i kisim permission long God long traim Pita. Wantaim ol arapela disaipel, but focus long Pita. Long dispela nait, yu ken ridim. Saimon, harim. Satan i tok pinis long em bai i traim bilip bilong yupela. I min olsem yupela ol disaipel, but mi focus long yu, Saimon. Olsem ol man i save sakim wit bilong rausim ol pipia long en. Lain 31, lain 32. Tasol mi beten pinis bilong helpim yu, bai bilip bilong yu i no ken pundaun. Even this night, Satan em i askim God Papa, "Mi laik traim Pita." God i tok olsem, em i mas givim permission long em, because Satan em i no inap move long we bilong em yet. Em mas move long pasin God yet i larim em i mekim. Na em i kam long Pita, na traim em. Yu no save hamas bilong taim Satan em i kisim permission long traim bilip bilong yu. Bai yu luk olsem planti. Yu luk olsem olgeta de. Ol bai traim faith bilong yu. Because faith bilong yu mas kamap pure. Faith bilong yu mas stap olsem gol. Faith bilong yu mas sanap strong long taim bilong traim. So wanpela we long testim faith bilong yu, traim mas i kam. But yu luk olsem Pita i no redi long taim bilong traim. Sapos yu no redi long taim bilong traim, yu no redi long taim bilong traim, taim bilong traim bai winim yu. Wantu. Olsem wanem? Well, dispela nait, Pita em i lusim gaden. Taim Jisas, ol i holim Jisas, olgeta disaipel i ranawe. Na Pita i luk olsem, em i stap bek liklik. Em i no ranawe olgeta, em i kam bek. But em i no pas wantaim Jisas nau, olsem em i tok. Nogat, em i stap long beksait nau. Na taim ol i bringim Jisas insait long Jerusalem, long haus bilong hetpris, Pita em i wok long bihainim ol isi isi. Why? Well, one of the reasons why Peter em bihainim Jisas is because Peter loves Jesus. Pita em i laikim em. Wanpela hevi bilong Pita em olsem pasin laikim bilong Pita em i weak tumas. His love was weak, but still he loved Jesus. So em i laik painim aut ol bai mekim wanem long Jisas. Em i no redi long sanap wantaim em. His love was not that strong. Em i no redi long sanap wantaim em long dispela hevi. But em i redi long bihainim em, long luksave olsem ol bai mekim wanem long Savior na Master bilong mi. So em bihainim ol. Em i kam insait long kot haus, i gat liklik kot area where ol man i save sindaun na warmim han bilong ol. Em i kam insait dispela naispela haus bilong hetpris. Probably em i bikpela haus liklik. Em i kam insait, but em i no redi long wanem samting bai kamap nau. Em ting olsem, i luk olsem Jon em i larim Pita em i kam insait. Jon em i gat sampela wantoks insait long haus bilong hetpris. So ol i no bisi long Jon. But i luk olsem, sapos yu ridim buk Jon, Jon em i larim em i kam insait. So Pita em i kam insait, but em i no pas wantaim Jon nau, em i just sanap long paia nau. Na wantu God i salim traim em i kam long Pita. Wanpela yangpela meri em i lukim Pita na em i tok, "Ai, yu wanpela bilong dispela man. Yu bin stap wantaim em." Dispela man tu em i bin stap wantaim Jisas, lain 56. Sapos Pita em i redi long dispela traim, em bai tok olsem, "Yes, em tru. Em Savior, em King bilong mi, na mi redi long dai long em. So bai yu tok olsem wanem?" But because Pita, flesh bilong em i weak, his love em i weak tumas, taim meri em i mekim wanpela sotpela tok long em, wantu em i bekim, em i tok olsem, "Mi no save long em." Wantu. Em wok long separatim em yet long dispela man, Savior, King, Master bilong em, em i tok olsem, "I do not know him." I no longtaim narapela man i kam lukim em. Em mekim wankain tok. Lain 57 o 58. Bihain liklik narapela man i lukim em na i tok, "Yu tu, yu man bilong lain bilong ol." Na Pita i tok, "Nogat, mi no disaipel bilong em." Yumi lainim wanpela bikpela lesson long Pita. Buk Baibel em i pulap long lessons. Planti skul, but yumi lainim wanpela skul nau long sait long temptation. Yu mas kisim, em kam long yu nau. Taim yu pundaun long wanpela sin, because Pita mekim sin nau. Na yu no ranawe long dispela sin hariap. Yu no tok sori hariap. Yu no lusim hariap. Dispela sin yu mekim, next time temptation em i kam, yu bai pundaun even quicker. I no hat, yu no gat defense nau. First time yu gat liklik defense, but yu bin pundaun, but yu no tok sori, yu no lusim, yu no ranawe, yu stap yet long dispela sin, next time temptation em i kam, traim em i kam, wantu yu pundaun. Weaknesses bilong yu em pinis nau, strong bilong yu em pinis nau. Yu stap insait long sin nau. That's why taim yu stap, yu facing temptation, yu save go through temptation every day. But yu stap insait long temptation, tok olsem, "Oh, mi bai winim dispela temptation." But yu stap wantaim dispela sin, yu no inap winim. Em bai winim yu. Taim sin em i kam, yu pundaun, yu sanap, yu tok olsem, "Mi bin pundaun nau, but mi mas ranawe. Mi mas go bek long Krais, mi mas tok sori. Wantu, I have to leave the sin. I have to run away now." Yu stap, yu bai kisim taim nau. Narapela samting yu lainim em olsem. Strong bilong giaman, em i gat, em i save holim planti man. Because sapos yu giamanim wanpela man o wanpela meri, na narapela man em i kam long kotim yu long seim samting, yu mas giamanim em tu. Na narapela i kam, yu mas giamanim em tu. Na pasin bilong giaman em wok long go, i go, i go, inap long yu pinis long giaman pasin. If you lie once, it means you're probably going to lie again. And if you lie again, it means you're going to lie again. And you're going to keep lying. Because nau em i kamap pasin bilong yu. Givim liklik kaikai long sampela samting, em bai kamap olsem dispela kain kaikai. The sin of giaman. Em gat strong bilong em. That's why if yu pundaun long pasin bilong giaman, more better wantu yu go bek long dispela man yu bin giamanim, o dispela meri yu bin giamanim, and yu tok sori. Nau sin bai pinis, and yu bai filim sem, yes, but sin bai pinis, and more better yu filim sem long ai bilong man than long ai bilong God. So better yu just tok sori. Yes, sista, mi bin tok no, mi bin mekim dispela tok nogut, mi bin giamanim yu. I do know Jesus. More better yu mekim olsem. Hamaspela taim yu giamanim wanpela man o meri, but yu no go bek long em long tok sori. Nau putim olgeta samting ples klia. Nau yu kisim taim nogut long dispela. Skelim. Wanpela aua, i tok olsem, lain 59, samting olsem 1 aua i go pinis. So em i min olsem Pita em i stap insait long dispela sin for at least 1 hour. Sin bilong giaman, sin bilong tok olsem mi no save long Jisas, em i stap insait long dispela sin. It's called the temptation's hour, the hour of temptation. Taim yu stap insait long sin, temptation bai kam, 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 kam long yu. Nau em go worse. Because yu pundaun wanpela taim, yu bai pundaun worse next time, yu bai pundaun olgeta the third time. Tru tumas, wanpela man em i lukim Jisas, Pita i tok, "Tru tumas, dispela man tu i bin stap wantaim em, em i man bilong Galili tasol." Mi tokim ol lain long Thursday night long dispela, i tok olsem, dispela pasin ol i save mekim long Israel, em i wankain olsem long Papua New Guinea. Long Canada, mipela no save mekim olsem. O yu bilong Ottawa, o yu bilong Toronto, o yu bilong New York, o yu bilong narapela hap. Mipela tok olsem, yu bilong we, mi no save, yu tokim mi ya. But long hia, yu gat tupela we long skelim. Yu skelim Tok Pisin o tok ples bilong wanpela man, na yu tok olsem, yu bilong Hagen, yu bilong Chimbu, yu bilong Samoa, o yu skelim face. So yu no bisi long names, yu bisi long face, yu meri Samoa, yu man Chimbu, yu meri Hagen, yu man Madang, na yu wok long skelim face. Yu no save long nem, bikos nem i no bikpela samting, ol tu ol i no save long nem bilong Pita. Bat ol i save long nek bilong en. Na ol i tok olsem, nek bilong yu, em i putim ples klia, yu bilong wanem ples, yu bilong Galili. Na ol i klia, Jisas tu em bilong Galili, so em bungim tupela. Nau paia em wok long kuk. Bikos bipo, maybe em bilong Betlehem, o maybe em bilong narapela hap, bat ol bai no inap klia olsem em bin pas wantaim Jisas inap long tripela Krismas. Bat nau em i tok olsem, Jisas i bin kisim klostu olgeta disaipel bilong en long Galili. They were all Galileans. Na yu kam long dispela nait, olgeta man i no save long yu, bat yu kam long dispela ples long dispela nait. Na wanwok bilong yu, masta bilong yu em i sanap, na nem bilong en Jisas, em bilong Galili. Na yu olsem wanem, mipela skelim nek bilong yu, yu tu, yu bilong Galili. Bingo. Ol i kisim em. Na taim tok tru em i kam, na em i wok long taitim, taitim han bilong em long nek bilong yu, yu bai skrim. Bikos taim yu stap insait long dispela, na yu bin mekim pasin giaman, na yu no save hau bai yu lus long dispela, nau yu kirap nogut, na yu mekim planti toktok moa. Em winim yu nau. Tingting bilong yu em pinis nau. So Pita em mekim narapela pasin nau. Insait long Luk em i tok olsem. Insait long Luk em i tok olsem wanem? Em i tok olsem, mi no save tru long dispela tok yu mekim. Bat yu luk olsem Pol em i givim skul long Luk, long raitim dispela buk, Pol wantaim narapela lain. Bat sapos yu go long Matyu, Matyu em kisim moa skul. Yu luk olsem Pita em i givim skul long Matyu. Sampela lain tok olsem Pita em i givim skul long Matyu, na Matyu em raitim Gutnius Matyu. Bat nau lukim wanem samting Pita em i tokim Matyu long raitim insait long buk Baibel. Pita em i kotim em yet. Opim buk Baibel bilong yu long Matyu 26, lain 74. Matyu 26, lain 74. Yu bai klia olsem hau dispela tupela han em wok long pasim nek bilong Pita, na em i wok long krai na singaut nogut tru olsem wanpela pisin yu holim nek bilong en. O wanpela dok yu holim gras bilong het bilong en. So lain 73 tok olsem, Matthew 26, lain 73, bihain liklik ol man i sanap i stap klostu, ol i kam tokim Pita olsem, "Tru tumas, yu man bilong lain bilong ol. Nek bilong yu i kamapim yu pinis. Yu no ken dinaim nek bilong yu." Bat nau harim nek bilong Pita. Orait, nau Pita i tok strong tru olsem, "Tru tumas, mi no save long dispela man. Sapos no tok tru, orait God i ken bagarapim mi." Aiyo, Pita, Pita. Yu kolim nem bilong God Papa long bagarapim yu, long sait long Pikinini bilong God i sanap klostu long yu. Pita. Yu askim God long curses bilong em, na tok olsem, "Tok tru, mi no save long dispela man." But dispela man em i God. So yu wok long brukim Papa na Holi Pikinini. Yu wok long dividim the Trinity. Yu wok long tok olsem, "Yu God Papa ken bagarapim mi, bikos tru tumas mi no save long em," but Papa tok olsem, "But yu save long em, na em i God." O, Pita. Insait long dispela tok, em i gat wanem meaning? Em i gat wanem meaning? I min olsem. Insait long dispela tok, i min olsem. Bipo i kam inap long nau, mi no save long Jisas. Nau em i bungim hevi, mi no wari long hevi bilong en nau. I do not care about Jesus anymore. I do not care what happens to him now. I do not care that you're fighting him, paitim em, tok nogut long em, daunim em, na klostu yu bai kilim em. I do not care. I don't care because I don't know him. Mi no bisi long em, mi no wari long em, mi no sori long em. Em bungim hevi nau, em bai bungim dai nau, em bai bungim bagarap. Mi no bisi. Antap tru, mi no save long em. I do not want to know him, I do not know him. Em ken stap yet long hevi bilong em, mi mas stap longwe bilong mi, na mi mas lusim yupela wantaim bel isi. Nogut. Nogut yu ting olsem mi wanpela bilong ol, na yu paitim mi tu, na nogut skin bilong mi kisim bagarap long dispela nait. So mi mas separetim mi yet long Savior bilong mi. Oh, Peter, the flesh is very weak, and the spirit is also weak tonight. It's deceitful. The bel bilong yumi man em deceiving yumi. Em save trikim yumi. Na yumi save bungim kain kain hevi taim yumi bihainim trik bilong giaman bel bilong yumi. Olsem Pita. Tru tumas, nau yumi lukluk long Jisas. Tru tumas. Jisas i bin tokim Pita, "Long dispela nait, yu bai tok olsem, yu no save long mi." But even long dispela taim, sapos yu ridim John chapter 17, long dispela taim, Jisas em i putim olgeta disaipel bilong em, except Judas, long beten. Em i tok olsem, "Papa God long heven, wanpela bilong ol yu givim long mi, mi no lusim wanpela, except Judas, em man bilong man nogut. Mi lukautim Pita, mi lukautim James, mi lukautim John, mi lukautim Nathaniel, mi lukautim Bartholomew, mi lukautim olgeta disaipel, Papa God, i kam inap long nau." Jisas i mekim dispela beten sampela hours before Pita i tok, "I do not know him." Jesus' love for Peter em i stap strong, i kam inap long taim bilong traim. Jisas em i pas wantaim Pita, em tok olsem, "Mi lukautim yu, Pita, mi master bilong yu. Yu no bungim wanpela hevi taim yu stap wantaim mi inap long tripela Krismas." O Pita, wanpela de yu bin tok long Matyu 16. Wanpela de yu bin tok olsem, "Yu pikinini bilong God. You are the Messiah, the pikinini of God. Olgeta man ol i no klia yu husat, but mi klia, yu dispela Messiah, yu dispela Krais, yu pikinini bilong God." Pita, yu bin mekim dispela tok, olsem wanem nau? Mi no save wanem kain pen Jisas i bungim long dispela sait, long taim ol i traim em. But mi bilip olsem pen Jisas i bungim long dispela nait, em i kamap worse nau. It says in book Isaiah 53, it says, Isaiah 53 says he was despised and rejected by men. O long Tok Pisin, ol man i bin givim baksait long em, na rabisim em, na ol i no laikim em tru. Oltaim em i bin pulap long sori na ol kain kain hevi, na ol man i no save laik lukim em, na ol i save haitim pes bilong ol. He was despised, ol i givim baksait long em, na ol i rabisim em. Na planti taim mi ting olsem, o em ol lain bilong Kein, ol lain nogut bilong Kein, but ol lain bilong Abel i mekim wankain. Even wanpela pren bilong Jisas, even wanpela poro bilong Jisas, even wanpela brata, Jisas i kolim em brata, even wanpela brata bilong Jisas, em i mekim wankain pasin, em i despaisim em na rejektim em. Sampela taim yu ting olsem, maski mi bungim hevi long han bilong planti birua, at least mi gat my family, at least brata bilong mi bai stap long baksait bilong mi, at least susa bilong mi bai stap long baksait bilong mi, at least mi gat sampela wantok bai sapotim mi long dispela hevi. Olsem wanem long Jisas? Even his closest friend, Peter, dispela man i bin tok olsem, "Yu pikinini bilong God." Dispela man em i lukim Pita long mountain, na lukim em i senis olsem glori bilong heven. Dispela man em i no sanap wantaim Jisas, em i mekim Jisas i olsem wanpela rabisman, wanpela man nogut. Mi no save long em. Spia em mas sutim bel bilong Jisas na papa. Mi givim laip bilong mi long yu, long Pita, mi helpim yu, mi sanap wantaim yu, mi strongim yu, mi givim yu laip insait long tok bilong God, mi givim yu planti samting, mi soim yu rot long heven. Na yu tok olsem, yu no save long mi, yu olsem wanem? And I think, sapos yu dai nau nait, na yu go long heven. Na nau yu bungim Pita. Yu bai no inap askim em, "Pita, olsem wanem? Wai yu mekim dispela hevi long taim bilong suffering bilong Jisas? Wai yu sanap na tok olsem, 'Mi no save long em'? Olsem wanem?" Yu bai no inap tok olsem. No, taim yu dai, yu bai lukim Pita na yu bai tok olsem, "Mi tu bin mekim wankain samting." Hamas bilong taim mi sem long karim nem bilong Jisas Krais long friends bilong mi, long wanwok bilong mi, insait long skul bilong mi, insait long kompaun bilong mi, mi les tru. Jisas, long dispela nait mi no save long yu. Maybe tomorrow bai mi save long yu gen, bat long dispela nait mi laik lusim yu long stap long sin. Mi no save long yu. Hamas bilong taim insait long laip bilong yumi, yumi wok long rejectim na denyim Jisas? Yu skelim. Nau, sapos yu bungim Pita long dispela nait, na sapos yu dai long dispela nait, na yu bungim aposel Pita, yu bai tok olsem, "Pita, tenkyu long putim ples klia strong bilong sin na we bilong mipela man. Yu kisim bagarap long dispela, bat mipela lainim planti samting long yu." Jisas Krais, na bai mi pinis long dispela, my second point, Jisas Krais em mekim wanem long Pita? Nau yu ken save olsem, Jisas em i winim olgeta narapela man. Jisas em i winim olgeta narapela. Nau yumi ken skelim pasin laikim bilong Krais long dispela nait, we Pita em i wok long rejectim em na tok olsem, "Mi no bisi moa long dispela Savior bilong mi." Hau em i bekim, em i putim ples klia wanem samting i stap long bel bilong Jisas. The number one samting yumi lainim, yumi lainim long three things. The number one samting yumi lainim, em i olsem, Jisas i no kolim nem bilong Pita. Yu skelim dispela? Yu lukim olsem Jisas em i kolim nem bilong Pita? Why? Ating sapos mi sanap nau, maybe Pastor Tim em i sanap klostu long mi, na mi stap long hevi, bat mi no mekim wanpela rong. Nau Pastor Tim i tok olsem, "Hei, mi no save long dispela man." Maski mi bin wok wantaim em long tripela Krismas klostu. Sapos Pastor Tim i tok olsem, "Mi no save long Pastor Ian." Olpela bel bilong mi. Sampela taim olpela bel i save kamap, na save laik, olpela bel bilong mi bai mekim olsem, "Pastor Tim, yu save long mi, yumi wok wantaim, yumi mekim olsem." Mi bai kotim em long ai bilong olgeta man, na olgeta man bai kisim em, na pulim em long sem ples bilong mi, na paitim em wankain olsem mi. Em pasin bilong man. Bat pasin bilong Krais em difren. Em lukim Pita, em save olsem Pita em i rejectim em. Bat em i no rejectim em, em i no exposim em, em i no putim em ples klia olsem, "Yes, em wanpela bilong mi," em jas larim em i stap. Em save, sapos em exposim em nau, sapos em i tok olsem, "Pita, yu wanpela bilong mi," ol bai tok olsem, "Si, Pita, yu wanpela man bilong giaman, na yu wanpela bilong ol. Mipela bai paitim yu nau, na yu bai kisim bagarap tu." Bat em i no exposim giaman pasin bilong em yet, na em i no putim em ples klia, na em i no putim long han bilong lo. Why? Because Jesus loves Peter, em laik protectim laip bilong em. And Jisas em i save, close maus bilong kakaruk long dispela nait. After em i tok olsem, "Mi no save long Jisas," tripela taim. Husat i opim maus bilong kakaruk? Yu save? Husat i bosim maus bilong kakaruk? Husat? God. Yeah, God. Planti kakaruk no save krai long 10 o'clock night, 1 month or so. But dispela kakaruk em stap insait long Jerusalem, klostu long haus bilong hetpris. Na taim Pita em i autim dispela las tok bilong em, wantu kakaruk i krai, bikos God em i opim maus. God Pikinini bilong em na God Papa ol i wok bung olsem, dispela traim bai kamap, bat kakaruk bai krai. Na dispela krai bilong kakaruk bai opim ai gen bilong Pita, na em bai luksave long rong bilong em, em bai luksave long wanem tok Jisas em i givim em. Sampela taim God em i salim kain samting olsem, wanpela samting long opim ai bilong yumi gen, bai yumi ken snap out, na yumi ken kirap na tok olsem, mi pundaun pinis. Wai dispela kakaruk em i krai? Bikos Jisas em i tok olsem em bai krai, but also bikos Jisas em i laikim Pita. Em laik pinisim dispela sin. Nogut dispela sin em i winim Pita olgeta. Em i wanpela liklik kakaruk. Kakatudu! Long kirapim Pita na putim ples klia, em bin mekim sin. This is the love of Christ for Peter. But this love, em i go deep moa nau. Yes, kakaruk em i krai, but love bilong Krais em i no stap yet wantaim kakaruk tasol. No, love bilong Krais em i stap long bel bilong em. So look at number 2 something. Line 62 or 61. Back, 61. Na Bikpela i tanim, na kakaruk i krai. Line 61. Na Pita i tingim gen dispela tok Bikpela i bin mekim. Oh, sorry, line 61 i start. Na Bikpela i tanim na i lukluk long Pita. Yumi bin spendim wanpela sermon long dispela lukluk bilong Jisas long Pita. Taim ai bilong Jisas, Jisas em i stap long hevi, ol i wok long kotim em, ol i wok long spit long pes bilong em, ol i wok long bagarapim em. But i luk olsem kot bilong em i pinis, na ol i laik bringim Jisas insait long wanpela sel. Planti lain i tok olsem, insait long wanpela kain kalabus. So taim em i wokabaut, em i kamap long taim stret, bikos God i bosim olgeta samting, we Jisas i ken lukim Pita. Bikos sapos Jisas em i stap wantaim hetpris, em bai lukluk long hetpris. But em i lusim hetpris pinis, bikos God em i mekim sure olsem, em i gat chance, you know, chance, but em i gat taim long lukluk long Pita. Why? Bikos dispela lukluk bilong Jisas, em i karim planti, planti, planti kaikai. Wanpela reason why Pita i no go hangamapim em yet, olsem Judas. Wanpela reason why em i krai nogut tru, but em i no pinisim laip bilong em, mi bilip olsem, is because Jisas em i lukluk long Pita, em i givim planti tok insait wanpela liklik lukluk bilong em. Dispela lukluk, bikos dispela lukluk em i karim planti kaikai, yu mas harim wanem samting i stap insait long dispela lukluk. Bikos wanpela de Jisas bai lukluk long yu tu. Wanem samting i stap? Well, wanpela samting em i stap, em olsem, dispela lukluk em i karim save. Save em i stap insait long dispela lukluk. Wanem save? Well, taim Jisas em i lukim Pita, nau Pita em i save olsem, dispela Jisas em i fren, em i brata, em i king, em i savior bilong em. The eyes met, ai bilong Pita em i op nau, em i lukim Jisas olsem, em i husat. I kain olsem, Jisas i askim Pita insait long dispela lukluk, Pita, mi husat? Mi husat? Na wanpela samting i stap insait long dispela lukluk bilong Jisas, em i olsem, em i skelim rong bilong Pita. Dispela lukluk em i tokim Pita olsem, Pita, yu bin mekim rong long mi. Taim Krais em i laik putim ples klia, yumi mas tanim bel, em mas soim yumi hau yumi mekim rong long em. So Jisas em i lukluk long Pita, but Jisas bai opim tok long em, long soim yumi wankain samting, hau yu wok long rongim, hau yu wok long daunim, hau yu bagarapim nem bilong Savior bilong yu. Dispela lukluk em i karim planti kain tok olsem. But namba wan samting blo dispela lukluk em i pasin laikim. Tingim. Jisas em i wokabaut olsem, Pita em i stap. Pita em bin rejectim dispela man narapela kain. So Jisas em i gat rait long tanim fes bilong em na lukluk long narapela man. Yu daunim mi, yu bagarapim nem bilong mi, yu no sori long mi, yu rejectim mi, yu despisim mi, mi bai putim fes bilong mi long ol narapela man, but mi no inap putim fes bilong mi long yu. Insait long bodi bilong Krais, dispela samting i save kamap. Mi bai lukluk long yu, mi bai lukluk long yu, mi bai lukluk long yu, but yu, yu bin bagarapim bel bilong mi, so mi no inap lukluk long yu. Mi no inap sekim han bilong yu. Mi no inap sori moa long yu, bikos yu afektim mi, yu daunim mi. Insait long bodi bilong Krais, dispela sin i stap yet. But insait long pasin bilong Krais, yu mas sori long olgeta man, even birua bilong yu, long taim bilong bikpela hevi. Even birua. Long dispela nait, Pita em i kamap birua bilong Jisas. Em wanbel olsem ol i mas kilim em. Long dispela nait, em wanbel, em i no wori long Jisas. But Jisas i lukluk long em long tok olsem, "Mi no inap rejectim yu." Maski yu rejektim mi, bai mi akseptim yu gen. Bai mi kisim bek yu gen. I love you, Peter. I love you. Pita, mi save, Jisas i gat dispela tingting, "Peter, your flesh is very weak. Yu man bilong tok hariap. Yu mekim bikpela sin long dispela nait, inap long yu no inap sanap long tok bilong God. Bat long dispela nait, maski ol i bagarapim mi na klostu mi bai dai, stil mi tingim yu, na mi sori long yu." Gat wanpela moa samting insait long dispela lukluk, em i olsem taim Jisas i no lukluk nau, taim em i kisim dispela lukluk, em i save olsem Jisas em i laikim em. Wantu Pita em i givim 60 long dua, em i opim dua, hau em i opim, yumi no save, em i go ausait, em i krai narapela taim. Em i no krai olsem em i bagarapim man, em i krai bikos em i bagarapim nem bilong Savior bilong em, na em i krai, em i krai. Bat taim em i krai, Jisas i redim em yet long dai. Yes, mi tokim ol lain long Thursday night. Yes, yu mas krai. Every time yu dinaim Savior, bel bilong yu mas kirap na yu mas krai long dispela sin. Jisas em i laikim yu, em i dai long yu, em i givim laip bilong en long yu. Na yu mekim rong long em, yu mas krai long dispela. Krai narapela taim. Bat krai bilong yu bai pinis, bikos dai bilong Krais em pinis. Jisas em i krai long yu, so yu krai long Jisas, bat em i dai long yu. Em go worse. Bat dispela nait yu save, Pita em i askim God long bagarapim em. Na sapos God i bagarapim Pita, em bai lus long hel oltaim, oltaim. Yu no ken askim God long bagarapim yu. Nogat na nogat tru. Bat Pita em i askim God long bagarapim em sapos dispela Jisas em save. Bat God em i kisim dispela tok tu, na em i bagarapim Jisas. Yu kisim curses na bagarap long laip bilong yu, God em i kisim ol dispela bagarap, ol dispela curses yu mas deserve insait long sin bilong yu, em i kapsaitim long Jisas, na Jisas em i bungim tudak, na em i dai. Wanem, Galesia 3 lain 13, lo em i tok olsem, yumi olgeta man i no bihainim olgeta tok bilong lo, yumi mas bagarap. Tasol bilong helpim yu, Krais yet i kisim dispela nem, man bilong bagarap. O Pita. Bai mi tok olsem, "O Pastor Ian, sapos Jisas i no kisim bagarap bilong mi, bikos sampela taim mi tu mi sem long nem bilong Jisas. Sapos Jisas i no kisim dispela bagarap bilong mi, mi tu bai dai oltaim, oltaim." Bat Jisas em i kisim. Em i kisim bagarap bilong Pita, em i krai, God i forgivim em. Em i kisim bagarap bilong yumi long sem taim, long sem nait. Bikos yumi gat dispela kain Savior. Maski yu mekim tok nogut long em, maski yu tok olsem mi no save long em, o maski yu kam bek long em, em bai forgivim yu, bikos bagarap em i go antap pinis long diwai kros, he died for you. The love of Christ continued even after em i kirap bek long matmat. I no go stret long heven. No, em raun long 40 de. Na wanpela de yu ken rid long apinun, bikos taim em i sot, yu ken rid long apinun, John chapter 21. Or John chapter 20. Em raun, em i lukim Pita long wanpela si bilong Galili, bikos em man bilong Galili. Em tok olsem, "Pita, yu laikim mi?" Em i bringim Pita nau long strongim em olsem, "Nau, bipo yu tok olsem yu laikim mi, nau tripela taim yu tok olsem, 'Mi no save long yu,' mi no save, yu no laikim mi. So mi askim yu nau, Pita, wantaim pasin laikim bilong mi, do you love me, Peter?" Na Pita em i tok olsem, "Bikpela, harim, yu save mi laikim yu." Bipo Pita i tok olsem, "Mi no save long yu." But nau Pita em i tanim bel, and he is very clear now, God i forgivim em. So nau em i ken tok olsem, "Yu save, mi laikim yu." Wankain olsem yu, yu pundaun long sin, but yu askim God long forgivim yu, yu daunim yu yet, yu ken save olsem, yes, Krais, yu laikim em, na Krais ken save olsem, yu laikim em, em ken save. You're free in Christ. "Pita, yu laikim mi?" Na Pita tok olsem, "Yes, Bikpela, yu save mi laikim yu." Bat em i go namba 2 taim. "Pita, yu laikim mi?" "Yes, Bikpela, yu save olsem mi laikim yu." Na em i go namba 3 taim. Nau em i laik sikrapim bel bilong Pita liklik, bikos Pita em i sikrapim bel bilong Jisas olgeta. "Peter, do you love me more than these? Ol narapela disaipel yu lusim, yu kam long haus bilong Kaiafas, yu laikim mi?" Pita em i kirap nogut nau, na em i sori, em i gat bel hevi, i tok olsem, "Yes, Jisas, mi laikim yu." Na Jisas i tok olsem, tripela taim, "Nau go mekim wok bilong mi. If you love me, you will do what I command." Yu bai bihainim mi nau. Na taim yu dai, yu ken ridim long dispela apinun, taim yu dai, yu bai go long ples, nau yu wok long putim klos long yu. But taim yu dai, ol yet bai klosim yu, putim klos long yu, na yu bai dai long han bilong ol, we yu no laik i dai, ol bai kilim yu i dai. Yu pret long nem bilong mi, yu no ken pret moa. Even if yu dai insait long nem bilong mi, yu no ken pret moa. Do you love me, Pita? Na askim em i kam long yumi long dispela moning. Yumi gat the same Savior, em i dai long same reason em i dai long Pita, long kisim bek yumi ol lain bilong bagarap. But the same askim em i kam long yumi wan wan. Do you love Jesus? Do you laikim em? Yu experiencim dispela marimari bilong em, em man bilong sori, man bilong sori olgeta, em i dai long yu. Yu experiencim dispela, yu lavim em? Well, Jisas bai mekim wankain tok i go long yupela. Yu bihainim em nau. No ken bisi long olgeta samting bilong dispela graun. No, yu bisi long em. Na even sampela man nogut ol i bagarapim yu, yu mas bisi long Krais. I no samting nating long Sande apinun. Mipela lusim Kamkumu, mipela kamap long 4 Mile, mipela bungim tupela man long nait, long Sande nait stret. Tupela man ol i holim ston. Tupela i tromoi ston. Wanpela, wanpela windo, narapela, narapela windo. Bagarapim kar bilong mipela. So, mi sindaun wantaim Freddy, na klostu ol i ston na mi tasim em. Why? God i larim dispela samting i kamap. But yu pas wantaim Krais, yu laikim em, yu redi long bihainim em. Okay, yu bai lukim pait, yu bai lukim trabel, yu bai lukim planti hevi, yu bai lukim planti traim. Yu redi long bihainim em, yu redi long bihainim em, yu mas redi long sanap strong long taim, even long taim long dai insait long nem bilong em. Mitupela, Freddy na mi, mipela toktok long taun, mipela raun long taun, na mipela tok olsem, bipo mipela go bek, mipela tok olsem, what if yumi bungim sampela man nogut long 4 Mile? Em bin askim mi. Sapos yumi bungim sampela lain nogut, long 10:30 long nait, na late night, na i spakman, nogut yumi bungim sampela hevi long 4 Mile. Em bin askim mi. O mipela bin toktok. Na mipela bin pasim tok olsem, yumi no wokabaut wantaim sin. Yumi no kam long wanpela pamuk haus long dispela nait. Yumi no mekim pasin nogut. Yumi stap wantaim Krais. Sapos God i salim wokman, o Satan i salim wokman bilong en long bagarapim yumi, yumi bai go, yumi bai go lukim Krais. Mi no same with eight, no? Tok, yeah, true. Mi ken stap long han bilong God nau. So, mipela no ting olsem mipela bai bungim dispela hevi, tasol taim mi kamap long 4 Mile, pum! Mipela kirap nogut, na mi givim siksti i go. And then last night, Friday night, mipela go bek long 4 Mile. Na autim tok long ol. Na soim olsem, dispela rot bilong bagarapim wok bilong Bikpela, em mas pinis. Krais em i gat narapela rot bilong givim laip long yumi. So nau mipela holim wanpela kolekta, na ol i givim 175 kina, 170 kina long mipela, na helpim mipela long baim kar, stretim kar. Praise God. So Satan em i wok long bagarapim yumi, but yu bihainim Krais, yu mas redi long lukim traim, yu mas redi long lukim hevi, yu mas redi long lukim man i no laikim yu. But do you love your Savior? Do you love him? Yu laikim em? Yu mas redi long dai long em. Em i dai long yu. Na yu ken kisim laip oltaim oltaim insait long em. Kam yumi beten. Papa God long heven, mipela tok tenkyu long wok bilong yu. Marimari bilong yu em i narapela kain. Sapos Spirit bilong yu em i no tasim bel bilong mipela, mipela no inap experiencim dispela love bilong yu. Tasol sapos Holi Spirit i stap long bel bilong mipela, em Spirit bilong yu, Jisas, mipela ken experiencim dispela pasin laikim bilong yu. Mipela ken luksave olsem hau yu laikim Pita, em wankain olsem hau yu laikim mipela. Na maski Pita em i dinaim yu, stil yu akseptim em, em i kam bek insait long banis bilong yu. Papa God, yu mas akseptim mipela tu. Planti taim mipela dinaim yu insait long wokabaut bilong mipela. Planti taim mipela dinaim yu insait long pasin nogut bilong mipela. Planti taim mipela no mekim wankain pasin olsem yu save mekim. Papa God, yu mas sori long mipela. But alauim mipela wan wan experiencim dispela pasin laikim bilong Krais, na pas wantaim em. Papa God, helpim mipela redi long bihainim yu, even sapos ol man nogut i laik kilim mipela. Mipela no gat wanpela birua. Birua bilong mipela em i sin na Satan tasol, i no man. So helpim mipela laikim olgeta, na serim dispela gutnius i go aut. Long nem bilong Pikinini bilong yu mipela beten olsem. I tru.